የግስ አርእስቶች ስምንት ወገን ናቸው። ማን ማን ናቸው ቢሉ፣ ቀተለ፣ ቀደሰ፣ ተንበለ፣ ባረከ፣ ማህረከ፣ ሴሰየ፣ ክህለ፣ ጦመረ ናቸው። ክፍል ዘገ ግስ፣ ክፍል የገ ግስ። ሐመገ አደፈረሰ፣ ኀደገ ተወ፣ ሐገገ ሕግ ሠራ ወሰነ፣ ሎገ ጠመዘዘ፣ ለግለገ ታመመ፣ መለገ ቻለ ታገሠ፣ መረገ መረገ ለሰነ፣ መዘገ ነጠቀ አወጣ፣ ሰረገ ሰርግ አደረገ፣ ሰነገ አሰረ ሰነገ አነቀ፣ ሰንጐጐ አጠራ ሠራ የብረት፣ ሰፍነገ አጠጣ ለሁሉ፣ በግበገ ታመመ፣ ተንተገ ተነተገ ተረኰሰ፣ ተዛወገ ወገን ሆነ፣ ተዳረገ አንድ ሆነ፣ ተጸወገ ተከፋ አስከፋ፣ ነሠገ ቆለፈ ዘጋ፣ ነትገ ጎደለ፣ ዐለገ ሰለበ፣ አረገ ሸመገለ አረጀ፣ ዐርገ ወጣ፣ አነገ አሰረ የጉትቻ፣ አንገለገ አከማቸ ሰበሰበ፣ ዖገ አላገጠ፣ ዔገ መነጨ፣ ወተገ ሳበ ቀማ፣ ዘንጐጐ አሽሟጠጠ አማ፣ ደለገ ከረፋ፣ ዳረገ ሰጠ፣ ደንገገ ወሰነ ደነገገ፣ ደግደገ ከሳ ቀጠነ፣ ጸጎ ዳር ድንበር አወጣ፣ ፈለገ መነጨ፣ ፈርገገ ሻረ ደረቀ አተረ፣ ፈገ ፈገገ ፈገግ ፈገግ አለ፣ ፈገ ፈገገ ከረፋ ሸተተ። ክፍል ዘጠ ግስ፣ ክፍል የጠ ግስ። ሐብጠ አበጠ ተነፋ፣ ሐንፈጠ አጓለበ ጠረጠረ፣ ኄጠ ሸነገለ አታለለ፣ ሐፈጠ መታ ደሰቀ፣ ለበጠ ለበጠ ሸለመ፣ ሎጠ ለወጠ፣ ለጥለጠ መዘነ፣ መለጠ መለጠ ላጠ፣ መሠጠ ነጠቀ ቀማ፣ ሜጠ መለሰ ቀለሰ፣ ሰሐጠ ነካ ቆነጠጠ፣ ሰለጠ ጨረሰ ፈጸመ፣ ሰበጠ አደረጎተ፣ ሶጠ ጨመረ ደባለቀ፣ ሶጠ ገረፈ፣ ሤጠ ሸጠ፣ ሠጠጠ ቀደደ፣ ቀሠጠ ሰረቀ፣ ቀበያውበጠ ቀላወጠ፣ ቀንጦሰጠ ተሰለፈ አሰለፈ፣ ቀጥቀጠ መታ ቀጠቀጠ፣ ተሠልጠ ሠለጠነ፣ ተሣየጠ ተወዳጀ፣ ነሐጠ ሠራ የቤት፣ ነቆጠ ጫረ፣ አምሠጠ አመለጠ፣ አሶጠጠ ስቅጥጥ አደረገ፣ አስፈጠ አሳተ አታለለ፣ አቍጠጠ አቀጠነ አመነመነ፣ ዐበጠ መለሰ፣ አምሰጠጠ ስቅጥጥ አለ፣ አከጠ መገበ፣ አጻጣጠ፣ አጻጣጠ አጣፈጠ ጣፈጠ፣ ውኅጠ ዋጠ፣ ወለጠ ለወጠ፣ ወፈጠ ተኮሰ የሸክላ፣ ዘበጠ መታ፣ ዘበጠ መታ፣ ገበጠ ታመመ፣ ፀበጠ ያዘ ጨበጠ፣ ጽሕጠ ጸዐጠ ጣፈጠ፣ ፈለጠ ለየ ነጠለ። ክፍል ዘጰ ግስ፣ ክፍል የጰ ግስ። ሐርጰጰ ፈጨ፣ ሐንጰጰ ታመመ፣ ሄጰ ነደፈ፣ ሰለጰ ዋጠ፣ ሰረጰ ቀደሰ፣ ቀለጰ ዋጠ፣ ቀልጰጰ ከመረ አሰረ፣ ቀርጰጰ ቆረጠመ ነከሰ፣ አንጰጰ ታመመ፣ አክረጰ አነጣጠረ፣ ኮረጰ ሠራ የብረት፣ ዘረጰ ሰደበ፣ ጎሐጰ ጎሸመጠ፣ ገነጰ ሰገበ ሰፋ ሠራ፣ ጌጰ በረረ። ክፍል ዘጸ ግስ፣ ክፍል የጸ ግስ። ሐረጸ ፈጨ፣ ሐነጸ ሠራ የቤት፣ ሐንጸጸ ጠረጠረ፣ ሐንፈጸ አጓለበ አንጓለለ፣ ሐወጸ ጎበኘ ሰለለ፣ ሐጸ ጎደለ፣ ለሐጸ ላጠ መለጠ፣ ለምጸ ታመመ፣ ለጽለጸ መዘነ፣ ለፈጸ ለወሰ አሻበቀ፣ መሐጸ ቆረጠ፣ ምሕጸ አማጠ ተጨነቀ፣ ሞርየጸ አሟጨ፣ መጸ ቦካ ሆመጠጠ፣ ስሕጸ ጥልቅ ጥልቅ አለ፣ ሠረጸ በቀለ፣ ሰርወጸ ጋረጠ፣ ሰነጸ አለዘበ ሠራ፣ ርሕጸ ወዛ፣ ረመጸ ጋለ፣ ረገጸ ረገጠ፣ ቀረጸ ሸለተ ቆረጠ ላጨ፣ ቀብጸ ተስፋ አጣ፣ ቀነጸ ዘለለ፣ ቀፈጸ ገለጠ ገፈፈ፣ በረጸ ብልጭ አለ፣ በቈጸ ጫረ ተረኰሰ፣ ቤጸ ለየ፣ ተማወጸ ተካካሰ፣ ተባየጸ ባልንጀራ ሆነ፣ ተጋህረጸ ተጣላ፣ ተጋየጸ ተጊጊያጠ፣ ንህጸ ዐረፈ፣ ነቅጸ ደረቀ፣ ነፍጸ ሸሸ ኮበለለ፣ ዐመጸ በደለ፣ አመጐጸ አጣላ፣ አስተሐየጸ ተመለከተ፣ አንፈርዐጸ ዘለለ፣ አንፈጸ አዘራ አነፈሰ፣ አዕቀጸ አሰነካከለ፣ ዐጸ ዱር ሆነ፣ ድኅጸ ዳጥ ሆነ፣ ደምጸ ተሰማ፣ ደረጸ ወጋ፣ ደነጸ ነፈገ፣ ደንገጸ ደነገጠ፣ ደጐጸ መታ ደሰቀ፣ ገመጸ በደለ፣ ገለጸ ገለጠ፣ ገሠጸ ተቆጣ፣ ገገጸ አፈገፈገ፣ ጐየጸ ተናጸ፣ ፈለጸ ፈለጠ ሰነጠቀ። ክፍል ዘፈ ግስ፣ ክፍል የፈ ግስ። ኀለፈ ሄደ አለፈ፣ ሐሰፈ አከከ ቆሰለ፣ ሐቀፈ አቀፈ፣ ሐደፈ አስተማረ፣ ሐፈ ወዛ ደከመ፣ ለአፈ ጎረሰ፣ ለከፈ ነካ፣ ለፈፈ ጻፈ፣ መንተፈ አባዘተ፣ ሰረፈ አጠነ አጤሰ፣ ሰየፈ ቆረጠ፣ ሰደፈ መታ፣ ሰፈፈ ተንኳፈፈ ሰፈፈ፣ ተንኳፈፈ ሰፈፈ፣ ረጉነፈ ጎዘጎዘ፣ ቈለፈ ቈላፍ ሆነ ቆለፈ፣ ቀሠፈ ገረፈ፣ ቀረፈ ላጠ ቀረፈ፣ ቀዘፈ ቀዘፈ የታንኳ፣ ቀጠፈ ቀጠፈ ሰረቀ፣ ተኃለፈ ተናገረ፣ ተላሀፈ ተጫወተ፣ ተሳተፈ አንድ ሆነ ተሳተፈ፣ ተርፈ ቀረ፣ ተዐጽፈ ለበሰ፣ ተወክፈ ተቀበለ፣ ተዛወፈ ተጫወተ፣ ተወዝፈ አጌጠ፣ ነተፈ ቆረጠ በጠሰ፣ ነዘፈ ለበሰ፣ ነደፈ ወጋ፣ ነገፈ አራገፈ፣ ነጠፈ ኮላ አጠራ፣ ነጸፈ አነጠፈ፣ ነጽፈ ደረቀ ነጠፈ፣ ነፍነፈ አካፋ የዝናም፣ አእለፈ ቆጠረ፣ አስተኃለፈ አዋጅ ነገረ፣ አስተናደፈ በገረ ሠራ የቤት፣ አንዘፍዘፈ አንዘፈዘፈ፣ አንገፈ አዳነ፣ አንጸፍጸፈ አንጠፈጠፈ፣ አዕረፈ አረፈ አሳረፈ፣ አዕቀፈ አሰነካከለ አነቀፈ፣ አከፈ አኮፈ አቋተ አቆመ፣ አውከፈ አውቋተ አውቆመ፣ አውቀፈ ሠራ የአምባር፣ አዝለፈ አዘወተረ፣ አጥነፈ አያያዘ አጓደደ፣ ዐጠፈ ሠራ ጠቀለለ፣ ዐጸፈ ለበሰ ተጎናጸፈ፣ ከልተፈ አሰረ የሰው፣ ኮተፈ አሰረ፣ ከነፈ በረረ፣ ወጸፈ ወነጨፈ፣ ዘለፈ ሰደበ፣ ደሐፈ ደፋ ገፋ፣ ገሐፈ ጠረገ ጋፈ፣ ገለፈ ጣዖት ሠራ፣ ገረፈ አጠመደ፣ ጎረፈ ኃጢአት ሠራ፣ ገዝፈ ደነደነ፣ ገደፈ ጣለ፣ ጸሐፈ ጻፈ፣ ጸረፈ ሰደበ፣ ጸነፈ ዳርቻ ሆነ፣ ጸንገፈ ከበደ የሸክም፣ ጸየፈ ጸያፍ ሆነ፣ ጸድፈ ወደቀ፣ ጸፍጸፈ ሠራ የዝንቦ፣ ፈልሰፈ ብልሃተኛ ሆነ። ክፍል ዘፐ ግስ፣ ክፍል የፐ ግስ። ሐስቀፐ አረሰ አለሰለሰ፣ ሰለፐ ሰለፐ ሠራ ቀባ፣ ሴለፐ ወገን ሆነ፣ ሰረፐ ቀደሰ፣ ሮፐ ጸና፣ ተረፐ አጠመደ፣ ቴረፐ በዛ በረከተ፣ ቴፐ ደበበ ሠራ፣ አስቆጠፐ አረሰ፣ ኤፐፐ ወደደ፣ ከተፐ ጻፈ፣ ዴፐ ሸመቀ።